Aski urukipana yatichiri Román Pairumani, ukhamarakiw taqinitaki. Nayan sutijax Olguín Sucapuca Camasita satatwa. En esta oportunidad voy a presentar mi trabajo final del Aymara Intermedio, versión 5. He hecho una pequeña traducción sobre un cuento para niños que por título lleva El pastorcito mentiroso, que en aymara sería Jisk'a qamaqisiri awatiri. Voy a hacerles un pequeño relato de este cuento. Mä jisk'a awatiri utjataynaxa, qullun iwijanak uñjiriwa. Jupax akanxa wali amitataynawa, qaritäxatänawa. Ukat jaqimp chansxasï siya. Ukat ch'amacht'asi, akatjamat jarch'ukisi. Tiwulawa, tiwulawa. Mä tiwula iwijanak arknaqixa. Ukham jarch'ukisi. Jaqinakax jalakama purinitaxa, yanapañän sasaya. Jaqinakax janik kuna tiwulas uñjkiti. Colerasipxi, colerasipxi, colerata, colerata saraqapxi. Jisk'a awatiristi lart'asi. Jaqutat'asinsin lart'asixa. Jupayri chansxaski. Ukham yanasi pä kuti. Mä kuti tiwulawa, tiwulawa saraki. Jarch'ukisi. Iwijanak tiwula arknaqixa. Ukhamaraki jaqipax, jaqinaka purini, janiraki kunas uñjkiti. Jaqinaka wal colerasi, jani ukham jarch'ukisintati sapxi. Tiwula utjkipan ukhaki jarch'ukisintaxa. Ukhampachas lart'asi jisk'a qamaqisti, jisk'a awatiristi. Lart'asi, jaqutat'asin laruski, jupayri anatiski, anatiski jaqimpi. Ukhama jayp'u tuqiru tiwula uñsunipunitaw. Iwijanak jaq'an, jaq'an qhatay. Jisk'a awatiri mullhasiwa. Mullhasiw, ukhama jarch'ukisiw. Tiwulawa, tiwulawa, tiwula iwijanak arknaqixa. Jaqinakasti chansaskpachaw sapxi. Chansapacha, jani aka chiqäkpachati. Ukhama tiwula iwijanak apasxi. Jisk'a awatirist wal jachi. Tiwula iwij apasiwsin uñjawsin. Jachiwa. Jayp'u tuqiru jisk'a awatiri kutar kuttapxata, kuttxata. Jaqinakampi tupiw, jaqinakampi, kunatsan yanapxapxista, ukham sapxi. Tiwula uñsunitaxa, tiwula iwij apasxi, q'al apasxi. Jaqinakax sapxiw, jumas qamaqïtasa, janiw khiti qamaqirus khitis creekaspati, chiqs parlkaspa, janiw, janiwpuni creekaspati. Ukham sapxiwa. Este es el pequeño cuento que he podido traducir y espero, pues, que sirva de algo. Y muchas gracias a todos. Gracias, yatichiri, muchas gracias.